မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 11 လိူၼ်ထူၼ်ႈထီႉ 6 ပီ 2026 ၼႆႉ တွၼ်ႈၼႆႉ ၶၢဝ်ႇသႂ်ႇမၢၵ်ႇၶေႃ မီးၶၢဝ်ႇသၢမ်တွၼ်ႈ တေမႃးပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၶႃႈ။ ဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်း ၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉၶႃႈ။ ၾူၼ်တေၸၢင်ႈတူၵ်းႁႅင်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 10 တေႃႇထိုင်ဝၼ်းထီႉ 16 လိူၼ်ထူၼ်ႈထီႉ 6 ပီ 2026 ၼႆႉ တီႈၼႂ်းမိူင်းထႆး လၢႆလၢႆပွတ်းတွၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ပႃးၸဵမ်မိူင်းထႆး ပွတ်းတွၼ်ႈၼိူဝ်ၶႃႈ မီးတိုဝ်ႉတၢင်းတီႈ ၾူၼ်တေၸၢင်ႈတူၵ်းႁႅင်း ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ယွၼ်းႁႂ်ႈပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၾၢင်ႉသတိ လွင်ႈၼမ်ႉထူမ်ႈၼမ်ႉၼွင်း လိၼ်ၵူၼ်ႇလိၼ်ပင်း ဝႃႈသင်ဝႃႈၸိူဝ်းၼႆႉ သေၵမ်းၼႆၶႃႈ။ ၶေႃႈမုၼ်းတွၼ်ႈၼႆႉၶႃႈ လႆႈပိၼ်ႇမႃးတီႈ ႁွင်ႈၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇၵဵင်းမႂ်ႇ ဢွၵ်ႇဝႆႉၼႆၶႃႈ။ လိူဝ်သေတီႈၼႂ်းမိူင်းထႆးယဝ်ႉၵူၺ်း ဢမ်ႇၵႃးၶႃႈၼေႃႈ တီႈၼႂ်းမိူင်းတႆးၵေႃႈ ၾၢင်ႉသတိပႃးၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမိူင်းထႆးတွၼ်ႈၼိူဝ်တႄႉၵေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် တီႈဢၼ်ယူႇဝႆႉတီႈမိူင်းတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇၶူင်းႁႃႉ မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းႁႃႉၼႆၵေႃႈ ၾၢင်ႉသတိၵၼ်ၵေႃႈလီၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉၵွပ်ႈဝႃႈ မၼ်းၵေႃႈမီးၸမ်ၸမ်ၵၼ်ၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၾူၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈတူၵ်းလူင်းမႃးလႆႈမိူၼ်ၵၼ်ၼႆဢေႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပိုၼ်ႉတီႈဢၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈယူႇၼၼ်ႉ ၸွင်ႇမီးၾူၼ်ၶႃႈႁိုဝ် ဢုပ်ႇဢူဝ်းပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်ၵၼ်မႃးလႆႈၶႃႈ။ လုၵ်ႉတီႈၶၢဝ်ႇငၢဝ်းႁူဝ်ၼႆႉသေလႄႈ ၵမ်းၼႆႉႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်း ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းထႅင်ႈတွၼ်ႈၼိုင်ႈၶႃႈ။ လွင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵႂႃႇမိူဝ်ႈၶမ်ႈဝႃးၼႆႉၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼႆႉ။ လူမ်းလႅင်ႉလူင်ၽတ်ႉၶဝ်ႈၵဵင်းမႂ်ႇ ၾႆးလုတ်ႇၼၢင်းယိင်းၵေႃႉၼိုင်ႈ မိူဝ်ႈၽွင်းတီႈတိုၵ်ႉဢၢပ်ႇၼမ်ႉ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 10 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 ပီ 2026 ၶိင်ႇၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၶမ်ႈ 7 မူင်းပၢႆ 55 မိၼိတ်ႉ တၢင်းၾၢႆႇၸွႆႈထႅမ်ၽေးၶဝ် လႆႈႁပ်ႉတိူင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ မီးၵူၼ်းထုၵ်ႇၺႃးၾႆးၾႃႉလုတ်ႇ လႆႈႁပ်ႉလွင်ႈတၢင်းၸဵပ်း လၢႆၵေႃႉ။ လွင်ႈၼႆႉပဵၼ်ၵႂႃႇတီႈဝၢၼ်ႈပၢင်ယၢင်း မူႇတီႈ 7 ဢိူင်ႇပၢၼ်ႇပူင်း ၸႄႈဝဵင်းႁၢင်တူင်း ၸႄႈတွၼ်ႈၵဵင်းမႂ်ႇ။ ဝၢႆးလင်သေလႆႈႁပ်ႉတိူင်ႇလၢတ်ႈယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ လႆႈႁူမ်ႈၵၼ်တင်းၾၢႆႇၵဵဝ်ႇၶွင်ႈ ၾၢႆႇၸွႆႈထႅမ်သေ လူင်းပိုၼ်ႉတီႈၵႂႃႇၵူတ်ႇထတ်းတူၺ်း ၽိူဝ်ႇဝႃႈၵႂႃႇထိုင်ယဝ်ႉၼႆၸိုင် ႁူပ်ႉထူပ်းႁၼ်ၵူၼ်းဢၼ်လႆႈႁပ်ႉလွင်ႈတၢင်းၸဵပ်းၼႆႉ သၢမ်ၵေႃႉ။ ၼႂ်းသွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ လိုမ်းတူဝ်ဝႆႉၶႃႈ။ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶတ်းၸႂ်ၸွႆႈထႅမ် CPR ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ၸႂ်ႉၶိူင်ႈပူၵ်းႁူဝ်ၸႂ် ဝႃႈသင်ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ AED ၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ပဵၼ်သမ်ႉဝႃႈ ၶတ်းၸႂ်ၸွႆႈဝႃႈၼႆသေတႃႉၵေႃႈၼႆ လႆႈလူႉသဵင်ႈသၢႆၸႂ်ၵႂႃႇ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵေႃႉဢၼ်သဵင်ႈၵႂႃႇၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၼၢင်းယိင်း ဢႃႇယု 60 ပီ လႄႈတင်းၵေႃႉပဵၼ်လုၵ်ႈၶႃႈ။ ထႅင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈတႄႉၵေႃႈ လႆႈႁပ်ႉလွင်ႈတၢင်းၸဵပ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉဢဝ်တူဝ်သူင်ႇၵႂႃႇတီႈႁူင်းယႃႁၢင်တူင်း ပိူဝ်ႈတႃႇႁၵ်ႉသႃ ၼင်ႇဝႆးၾႆးၼႆဢေႃႈ။ လႆႈတွင်ႈလႆႈထၢမ်သေ လႆႈႁူႉဝႃႈ မိူဝ်ႈၽွင်းၵၢင်ၶမ်ႈၼၼ်ႉ ၾူၼ်လူမ်းလူင်ၶဝ်ႈၶႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈသၢႆၾႆးၾႃႉၼႆႉ မီးလွင်ႈၶွင်ႉၶမ် ၾႆး လႅပ်ႈတေႁူဝ်ႈ မၼ်းၵေႃႈၶၢတ်ႇႁိုဝ်ၼႆ ထိုင်တီႈႁဵတ်းႁႂ်ႈမီး ၾႆးၾႃႉႁူဝ်ႈ ၼႂ်းပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉ ၾႆးၾႃႉၶျွတ်ႉၵူၼ်းသွင်မႄႈလုၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ တီႈဢၢပ်ႇၼမ်ႉၼႂ်းပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈတႄႇမၼ်းတႄႉၵေႃႈ ၾၢႆႇမႄႈၼႆႉ ထုၵ်ႇၺႃးၾႆးလုတ်ႇၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉလုၵ်ႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇၸွႆႈမႄႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၵေႃႈထုၵ်ႇၺႃးလုတ်ႇထႅင်ႈ လူႉသဵင်ႈၵႂႃႇတင်းသွင်ၵေႃႉၸိူင်ႉၼႆ။ တၢင်းၾၢႆႇၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဢဝ်ဝႆႉသၢၵ်ႈသေႇလၵ်းထၢၼ်မၼ်းသေၵေႃႈ တေႁႃလွင်ႈတၢင်းပိူင်ပဵၼ်မၼ်းၵႂႃႇထႅင်ႈ ဝႃႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆဢေႃႈ။ ၶေႃႈမုၼ်းတွၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈလႆႈပိုင်ႈဢိင်ဢဝ်မႃးတီႈႁွင်ႈၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇသူတ်းဢွၵ်ႇဝႆႉၼႆၶႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၸွမ်းၼင်ႇၽူႈႁူႉၶၢဝ်ႇၶဝ်ပၼ်ၼႄႉၼမ်းဝႆႉတႄႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈၽွင်းတီႈၾူၼ်လူင်လူမ်းလူင်မႃး ၾႃႉသႅၼ်ႇၾႃႉႁွင်ႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ပေႃးပဵၼ်လႆႈႁႂ်ႈငိူင်ႉၶႃႈၼေႃႈ လွင်ႈၵႂႃႇလၢင်ႉဝၢၼ်ႇ ၵႂႃႇသုၵ်ႈမိုဝ်း တီႈဢၼ်ပဵၼ်ၵွၵ်ႉၼမ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႈႁဝ်းဢၢပ်ႇၼမ်ႉ တီႈဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈပိုတ်ႇၵွၵ်ႉၼမ်ႉဢွၵ်ႇမႃးၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းၼင်ႇၾၵ်ႉပူဝ်း ဝႃႈႁၢင်ႈဝႃႈႁဵတ်းၼႆၼႃႇၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈတၵ်းၼႂ်းပုင်းႁေမႃးတွင်ႈႁၢင်ႈႁႂ်ႈတႄႉ မၼ်းပဵၼ်ႁၢင်ႈၵူၺ်းၼႃႇဝႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈပိုတ်ႇၵွၵ်ႉၼႆၸိုင် ယွၼ်ႉဝႃႈၼမ်ႉဝႃႈၾႆးဝႃႈၼႆႉ မၼ်းယၢင်ႇၼႆၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၼႆယဝ်ႉၶႃႈ။ လုၵ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၸႂ်ဢမ်ႇလီၸွမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ မၢင်ၸိူဝ်းၵေႃႈ တေမီးၵႂၢမ်းထၢမ်ၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းႁၢင်ႈၶႃႈၼၼ်ႉၼႆ ပဵၼ်ၵူၼ်းႁၢင်ႈတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇႁူႉၶႃႈ ၸိုဝ်ႈဝႃႈႁၢင်ႈဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ ပိူၼ်ႈပႆႇလၢတ်ႈဢွၵ်ႇမႃးၼႆၶႃႈ။ မၼ်းတိုၵ်ႉပဵၼ်ၵႂႃႇမိူဝ်ႈၶမ်ႈဝႃး ၸိူင်ႉၼႆၵူၺ်းၼႃႇၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ႁိမ်လႅၼ်ႈဢဝ်တူဝ်သူင်ႇၵႂႃႇတီႈႁူင်းယႃၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ လုၵ်ႉတီႈၶၢဝ်ႇငၢဝ်းႁူဝ်ၼႆႉသေလႄႈ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းထႅင်ႈတွၼ်ႈၼိုင်ႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉပဵၼ်ၽေးၾႃႉၽႃႇ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 11 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 ပီ 2026 မိူဝ်ႈၵၢင်ၼႂ်ၸဝ်ႉၸဝ်ႉၼႆႉ မီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ ႁူင်းပလိၵ်ႈ ဝၢၼ်ႈၾၢင် ၸႄႈတွၼ်ႈၶွၼ်ႇၵႅၼ်ႇ လႆႈႁပ်ႉတိူင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ မီးၵူၼ်းထုၵ်ႇၺႃးၾႃႉၽႃႇ ထိုင်တီႈပေႃးလူႉသဵင်ႈသၢႆၸႂ်ၵႂႃႇသွင်ၵေႃႉ တီႈသုမ်ႉၵၢင်ၼႃး တီႈဝၢၼ်ႈၼႃးၽူဝ်း ဢိူင်ႇၼွင်ပူဝ်း ၸႄႈဝဵင်းဝၢၼ်ႈၾၢင် ၸႄႈတွၼ်ႈၶွၼ်ႇၵႅၼ်ႇ။ ဝၢႆးလင်သေလႄႈ ႁပ်ႉတိူင်ႇလၢတ်ႈယဝ်ႉၵေႃႈ လႆႈလူင်းပိုၼ်ႉတီႈႁေၵေႃႈ ၵႂႃႇၵူတ်ႇထတ်းတူၺ်း ပေႃးဝႃႈၵႂႃႇထိုင်ယဝ်ႉၼႆ ႁူပ်ႉထူပ်းႁၼ် ၶၢပ်ႈတူဝ် ၼၢႆးသလွႆႇ ဢႃႇယု 61 ပီ ၼွၼ်းလူႉသဵင်ႈသၢႆၸႂ်ဝႆႉယူႇ။ ထႅင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈသမ်ႉပဵၼ် ၼၢႆးၶမ်းၸၼ် ဢႃႇယုလႆႈ 67 ပီ ၼွၼ်းလူႉသဵင်ႈသၢႆၸႂ်ဝႆႉယူႇ။ တွၼ်ႈတႃႇၼၢင်းသၢဝ်သူၺ်ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈႁပ်ႉလွင်ႈတၢင်းၸဵပ်းသင်ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ လႆႈတွင်ႈလႆႈထၢမ်သေ လႆႈႁူႉဝႃႈ မိူဝ်ႈၽွင်းၵၢင်ၶမ်ႈ ဝၼ်းထီႉ 10 ၼၼ်ႉၼေႃႈ လႆႈၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပိူင်ပဵၼ် ၾူၼ်လူင်တူၵ်းလူင်းမႃးၼင်ႇႁၢဝ်ႈႁႅင်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈၸိူဝ်းၶဝ်သၢမ်ၵေႃႉၼႆႉၶႃႈ လႆႈၶဝ်ႈၵႂႃႇၼင်ႈသွၼ်ႈၾူၼ်ဝႆႉယူႇတီႈၼႂ်းထဵင်ၸိူင်ႉၼႆ။ ၼၢင်းသၢဝ်သူၺ်ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ၸုၵ်းယူႇတီႈပိုၼ်ႉ ႁၢင်ႇၸိူဝ်းၶဝ်ၼၼ်ႉ မွၵ်ႈ 3 ထိုင် 5 မဵတ်ႉၶႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းဢၼ်လူႉသဵင်ႈသၢႆၸႂ်ၵႂႃႇသွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ၼင်ႈယူႇၼိူဝ်ထဵင်ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ သိုပ်ႇၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပိူင်ပဵၼ် ၾႃႉၽႃႇလူင်းမႃးၼင်ႇႁၢဝ်ႈႁႅင်းတီႈထဵင်ၼၼ်ႉၶႃႈ မႃးတိူဝ်ႉႁႂ်ႈၶဝ်သွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉၼေႃႈ ထိုင်တီႈပေႃးလူမ်ႉလူင်း ၵႂႃႇၸိူင်ႉၼႆ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၼၢင်းသၢဝ်သူၺ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တိူဝ်ႉပႃးႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ တေလႆႈဝႃႈ မၼ်းၼၢင်းၼႆႉ လွတ်ႈၵႂႃႇၼင်ႇလၢၵ်ႇလၢႆး ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈၼႃႇ။ ဢွၼ်တၢင်းတီႈၼၢင်းသၢဝ်သူၺ် တေႁိပ်ႈၵႂႃႇတိူင်ႇလၢတ်ႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ၵူၼ်းယႂ်ႇၵူၼ်းလူင်ၶဝ် လႆႈႁပ်ႉႁူႉၶႃႈၼေႃႈ လႄႈ ပွင်ႇလႅင်း ပၼ် ၾၢႆႇၸွႆႈထႅမ်ၽေးၶဝ် မႃးၸွႆႈထႅမ်ၼၼ်ႉၼႆ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ၶဝ်သွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ လႆႈလူႉသဵင်ႈသၢႆၸႂ်ပႅတ်ႈသေ ဢွၼ်တၢင်းတီႈပိူၼ်ႈမႃးထိုင်ၸိူင်ႉၼႆဢေႃႈ။ ၶေႃႈမုၼ်းတေႃႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈလႆႈပဵၼ်မႃးတီႈႁွင်ႈၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇသူတ်း ဢွၵ်ႇဝႆႉၼႆၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလႄႈလွင်ႈ ၽေးၾႃႉၽႃႇ ၽေးသၽႃႇဝ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ လီၵူဝ်လီၾၢင်ႉတႄႉၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ်ၶႃႈ။ ၼႂ်းထဵင်ၵေႃႈပဵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၵေႃႈယွၼ်းႁႂ်ႈၵူႈၵေႃႉ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်လႄႈ လွတ်ႈၽေးၵၼ်သေၵမ်း။ ၵမ်းၼႆႉၶႃႈ တေယွၼ်းဢွၼ်ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ မႃးထွမ်ႇတူၺ်း ၶၼ်ၶမ်းဢိတ်းၼိုင်ႈ ဢလူဝ်ႇ မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉ ၶၼ်ၶမ်းလူင်းဢႃႈ ၵူႈၵေႃႉ ထိုင်တီႈၶႃႈ သႂ်မွၵ်ႇႁွမ် သမ်ႉဝႃႈ တိုၼ်ႇတဵၼ်ႈ တူၵ်းဢူၵ်းတူၵ်းၸႂ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်တီႈၶႃႈတိုၼ်ႇတဵၼ်ႈၼႆႉ ၶႃႈတိုၼ်ႇတဵၼ်ႈယူႇယဝ်ႉၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလႄႈဝႃႈ တေၵႂႃႇသိုဝ်ႉ တေၵႂႃႇၶၢႆ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ ဢလူဝ်ႇ။ မိူဝ်ႈၼႆႉလူး ၸွင်ႇမၼ်း ၸွင်ႇမၼ်းၶိုၼ်ႈ ၸွင်ႇမၼ်းလူင်းႁိုဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေယွၼ်းမႃးၼႃႈၼႄပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ဢိတ်းၼိုင်ႈ ႁဝ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်း ၶၼ်ၶမ်းတီႈၼႂ်းမိူင်းထႆး ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶၼ်ၶမ်းတီႈၼႂ်းမိူင်းတႆး မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၼ်ၶမ်းမိူင်းႁဝ်းၵေႃႈ လူင်းမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼႃႈ။ မၼ်းပဵၼ် မၼ်းထိုင် 10 လၢၼ်ႉယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းမႃးတူၺ်း ၶၼ်ၶမ်းတီႈၼႂ်းမိူင်းထႆး ဢွၼ်တၢင်းၶမ်းတႅင် ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈ မီးသေၵႂႃႇၶၢႆ 1 ဝၢတ်ႇၼႆႉ တေၶၢႆလႆႈယူႇ 65,000 ပၢႆ 65,000။ ၵမ်းၶႃႈၼႃႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈ မီးသေၵႂႃႇၶၢႆၶႃႈၼေႃႈ တေၶၢႆလႆႈယူႇ 65,500 ၵၼ်ႇတေႃႇၶႃႈ။ ၶႃႈသမ်ႉ ပေႃးၶႂ်ႈၵႂႃႇၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၵႂႃႇသိုဝ်ႉသမ်ႉ တေလႆႈပၼ်ယူႇ 65,250။ ၶမ်းႁၢင်ႈၶိူင်ႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈ မီးသေၵႂႃႇၶၢႆ 1 ဝၢတ်ႇၼႆႉ တေၶၢႆလႆႈယူႇ 63,853။ ပေႃးဝႃႈၵႂႃႇသိုဝ်ႉသမ်ႉ တေလႆႈပၼ်ယူႇ 66,000 ပၢႆ 50 ၶႃႈ။ ၶၼ်လႅၵ်ႈငိုၼ်း 1 တေႃႇလႃႇ လႅၵ်ႈလႆႈငိုၼ်းထႆး 32.87 ၼႆဢေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်း ၶၼ်ၶမ်းတီႈၼႂ်းမိူင်းတႆး မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ၶမ်းတႅင် ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈ မီးသေၵႂႃႇၶၢႆ 1 ၵျၢမ်းၼႆႉ တေၶၢႆလႆႈယူႇ 9,650,000။ ပေႃးဝႃႈၵႂႃႇသိုဝ်ႉသမ်ႉ တေလႆႈပၼ်ယူႇ 9,750,000။ ၶမ်းႁၢင်ႈၶိူင်ႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈ မီးသေၵႂႃႇၶၢႆ 1 ၵျၢမ်းၼႆႉ တေၶၢႆလႆႈယူႇ 9,080,000။ ပေႃးဝႃႈၵႂႃႇသိုဝ်ႉသမ်ႉ တေလႆႈပၼ်ယူႇ 9,180,000။ ၶမ်းသဵၼ်ႈပၢၼ်မႂ်ႇၶႃႈ ၶမ်းတႅင် ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈ မီးသေၵႂႃႇၶၢႆ 1 ၵျၢမ်းၼႆႉ တေၶၢႆလႆႈယူႇ 9,480,000။ ပေႃးဝႃႈၵႂႃႇသိုဝ်ႉသမ်ႉ တေလႆႈပၼ်ယူႇ 9,580,000။ ၶမ်းႁၢင်ႈၶိူင်ႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈ မီးသေၵႂႃႇၶၢႆ 1 ၵျၢမ်းၼႆႉ တေၶၢႆလႆႈယူႇ 8,920,000။ ပေႃးဝႃႈၵႂႃႇသိုဝ်ႉသမ်ႉ တေလႆႈပၼ်ယူႇ 9,020,000 ဝႃႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆဢေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၼ်ၶမ်း ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆၼေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ လူင်းမႃးၼမ်ယူႇၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၸွင်ႇဝႃႈၼၼ်ၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ပေႃးသမ်ႉဝႃႈ လူင်းမႃးၼမ်ဝႃႈၼႆသေတႃႉၵေႃႈ ယင်းတိုၵ်ႉသူၼ်ႇဝႃႈၵႃႈယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယင်းတိုၵ်ႉယူႇၼႂ်း 60,000 ပၢႆ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၶမ်းထႆးၶႃႈၼႃႈ သၢႆငၢႆငဝ်းလၢႆး တေပဵၼ်ႁိုဝ်ၵႂႃႇၼႆတႄႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ သိုပ်ႇပႂ်ႉတူၺ်းၵႂႃႇထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၵူႈၵေႃႉ တီႈႁပ်ႉထွမ်ႇပၼ်ႁႅင်းၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။